Чак зия шаврил сававртту. Чак зия шайссар вай сававрттайн бувну. Цалчин. Ца-дунугу ккаккан дурсса чаклил рукну ягу шартӀ къадарча. КӀилчин. Чак буллалийни зумух ласурча чаклин къабагьайсса махъру. Шамулчин. Чакливу цин къадагьайсса иргълий шанна сукку-кьютӀушиву дарчан, масалдаран, шамийла бакӀ кьутӀу дарча, ягу кару сукку дулларчан, ягу шамма ша ласурчан. Мукьулчин. Хъиннура ххишаласса суккутӀавуртту дулларча, масалдаран, тӀанкӀ дарчан. Ххюлчин. Къасттан цумур-бунугу чак буллалишиву дакӀний бунува, аьркинссаннуяр ххишаласса чаклил ракаат дарчан. Ряхулчин. Ци-бунугу хъярчирайсса суккутӀаву дарча, масала, щин-бунугу маз ккаккан барча. Арулчин. Чак буллалишиву дакӀний бунува чӀимпи личӀаннин ци-дунугу кьюлтӀ учирча. Мяйлчин. ЧӀиримур ягу хъуннамур биссаву зия дарча. УрчӀулчин. ДакӀниву ягу ци-бунугу ца сававрай чак бяличӀин бансса къаст хьурча. Масала, агарда щил-бунугу кьутӀатӀисса чӀу бавсса кунма хьуну, нуз тӀитӀин пикри хьурча. 10-чин. Чаклил рукнурду даврил низам декъирча. 11-чин. Ниятраву лахъисса хӀаллайсса щак-щук хьурча. Агарда цумур чак буллалиссарив хъама битарча, ягу щак-щуклий субхӀаналлагь учинсса хӀал хьурча. 12-чин. Кьиблалийн ттиликӀ рищурча, ягу чул булурча. Агана кьиблалийн ттиликӀну ягу чулийну хавар бакъулий кӀура авну ивкӀун, гава ссят тӀайла ацӀарча, чак зия къашайссар. 13-чин. Агарда сура Аль-ФатихӀа тӀайлану буккин кӀулсса инсан чак бан къакӀулманал хъирив чак бан ацӀарча. 14-чин. Муртадшиву дарча.